Adishatz, qu'èm au ras de Corresa, a Tula, capitala deu Baish Lemosin. Despuish l'epòca cèlta e l'Antiquitat, qu'ei ua vila mai a la crotzada de vias de comunicacion enter Armorica e Mediterranèa d'un costat e Aquitània e Massiu Centrau de l'aute. La toponimia que n'a guardat traças a Tula e aus entorns. Que trobam, per exemple, l'Abitarelòta, qu'ei ua forma diminutiva de l'occitan abitarèla, qui vòu díser un refugi o un accès entaus viatjadors. Que trobam l'Orador, qui vien deu latin oratorium, qui vòu díser un oratòri, un lòc de culte, e enfin lo toponime interessant, las Naupèiras, qui hè brembar aus cromlècs, edificis hòrt ancians ligats aus grans camins. Mès ne caleré pas desbrombar l'essenciau, l'origina deu nom de la vila, que vieneré deu latin e deu temple bastit sus las hautors de Tula en aunor de la divessa protectora Tutela, çò qui balhè Tula. Segon uas legendas, ua nueit, Tutela que seré baishada per vila, atirada per l'agitacion ambienta. Qu'enteni a díser, qu'enteni a díser. Qu'an desbarcat! Au matin, que l'an dit a la TSF. Qu'enteni a díser, qu'enteni a díser. Los resistants que van viéner. Lo Jantòt qu'ei passat a casa dab dus gojats entà avitalhà's. Qu'enteni a díser. As entenut aqueth rambalh per vila? E qu'a petelhat beròi, eh? Que's pareish, alemands de la garnison que son mòrts. Bah! Ne riscam pas mei arré, qu'ei acabat! Qu'at èi entenut tot, qu'at èi entenut tot, que'm cau anar véder las comairetas, las clampas. Adishatz las clampas, avetz entenut aquò? E qué donc? Los resistants qu'an atacat la garnison. Ah, aquò! Mès que cau har quauquarren, si vòlen har pagar las tornas. Mès la guèrra qu'ei fenida, praubeta! E si vienen, e si prenen a Pantanau, entà'us péner? Bah, pensas! Ne vòli pas véder aquò, que m'escapi! Qu'at cau díser, aqueth còp, Tutela n'a pas hèit lo tribalh de qui cau. Oh, be n'èra esbarriada la Tutela, oh! Que semblava hòrt pressada aquesta, oh!